Konsellu hamriik, konsellu sai halo piór liután. Diskrimina liután. FALINTIL maka diskrimina liután Frente Klandestina, maun boot. Tanba Frente Armada, Frente Diplomátika, Frente Klandestina, maun boot maka harii. Ha'u-nia naran José Maria Gonçalves. Ha'u-nia moris fatin Lautém, Lospalos, Laivai. Ha'u-nia hela fatin agora iha Luka, Vefia, Trans. Ne'e duni, ha'u-nia preokupasaun ida-ne'e langsung ba maun boot. Ba oin be, ami sira liurai sira ko'alia ne'e kona-ba dezenvolvimentu agora ninian, iha tinan 26 ninian. Maibé ha'u atan ne'e, hanesan reprezenta, testemuña ida ba tinan 22, no mós agora tinan 26. Ida-ne'e diretamente ba maun boot. Tanba ha'u atan hatene dehan katak maun boot maka lidera 21 anos de tempo iha 24 anos nia laran. Ne'e duni, primeiru, Estatuto da Combatente da Libertação Nacional, maun boot maka aprova momentu 2001, 2003, maun boot maka Prezidente da Repúblika. Ne'e duni ha'u atan ne'e preokupasaun ba eskalaun 1 no ba eskalaun 2. Ba sosiál ka wata dato. Ida-ne'e somente ba veteranus. Tanba maun boot mak natoon promulga. Tanba saida mak ohin loron Konsellu hamriik tiha la rekoñese didi'ak 2001, ou eskalaun 1, eskalaun 2. Tan momentu ne'ebá tinan 24 ne'e difisil tebetebes, maun boot. Ha'u atan ne'e testemuña ida ba momentu ne'ebé ita iha 24 anos nia laran. Tanba saida, 79 maun boot kuandu foti desizaun, lidera, ha'u atan Laivai ne'ebá, iha Moro ne'ebá, maun Moro nia surat ba to'o iha be, ha'u atan mak mai hasoru malu ho maun boot iha inísiu de 79, mak ohin loron mai to'o iha be, rai Vikeke ida-ne'e, maun boot. Ne'ebé direitu ba eskalaun 1, eskalaun 2, susar tebes, maun boot. Ne'e duni maun boot maka lidera to'o ohin loron, ida-ne'e ha'u atan ne'e preokupasaun, ha'u atan ne'e triste. Ida seluk, ha'u atan rona iha média, maun boot dehan katak la veteranus. Ida-ne'e ha'u atan laran susar boot liu, maun boot. Se maun boot maka dehan katak la veteranus, entaun ami sira-ne'e la vale. Tanba iha eskritura ne'ebá hatete dehan katak susar ba sira ne'ebé ki'ik, susar ba sira ne'ebé kaskian. Loos, ohin loron na'in hira matenek uza duni sistema ida-ne'e. Ne'e duni ida-ne'e, liuliu ba ha'u-nia maun boot. Ita-boot tau de'it problema ba rejistu, eskalaun 1, eskalaun 2. Atu sai veteranu, tenke halo rejistu. Ha'u la halo, ha'u la'ós veteranu. Agora, maun boot, Maibé, husik ba, ei, husik ba. Maibé, ha'u mak rejistu, to'o ne'ebá, 5 minutos depois, ha'u simu ona osan. Tanba ne'e mak ha'u dehan, ha'u la rejistu an, enkuantu sira ne'ebé terus la rekoñese hotu. Ita-boot dehan, ha'u mak promulga, mas la'ós ha'u mak halo lei. Prezidente promulga lei. Sé mak halo lei? Parlamentu. Ne'e duni, ita-boot nia kazu ne'e, sei fó ba Ministru dos Veteranos, maibé ha'u hakarak dehan ne'e, ha'u la'ós veteranu. Tanba atu sai, atu ema rekoñese hanesan veteranu, ha'u tenke rejista an, simu sertifikadu ida mak dehan ó veteranu. Ha'u la merese atu sai veteranu, enkuantu problema hanesan ne'e ita-boot aprezenta daudaun ne'e, sei da'uk. Deskulpa, maun boot. Se maun boot la iha, Timor ohin loron ne'e la hanesan ne'e, la nasaun, maun boot. Ha'u atan ne'e testemuña, Lospalos nia testemuña, maun boot. Sei di'ak liu. Ha'u mak la iha, buat ne'e lalais, semreit. Konsellu hamriik, konsellu sai halo piór liután. Diskrimina liután. FALINTIL maka diskrimina liután Frente Klandestina, maun boot. Tanba Frente Armada, Frente Diplomátika, Frente Klandestina, maun boot maka harii. Tanba saida maka ohin loron konsellu diskrimina Frente Klandestina? Responsabilidade la vale. Tanba ne'e, ida-ne'e ami sei, problema boot, ami, maun boot, sei lori kazu ne'e ba Ministru Veteranu. Ne'e duni, ha'u atan ne'e liafuan mak ne'e, maun boot hakarak dehan katak atu hadi'a. Ha'u atan koñese mak maun boot. Seluk la koñese, tan maun boot la iha, Timor la nasaun. Não, labele dehan nune'e. Labele dehan nune'e. Maun boot. Fila ona ba fatin. Obrigadu barak, maun boot.